Tani tati, tenna-m ṭelqen-ayi tlata n yaryazen ɛla sibbet n ccxir, acuxxar. Nhar-a d ɛebban ḍeḥcent cwayt a yessma, waǧad, muhim waǧad tesrant x ḍḍeḥḥact uca. Iwa sḥessent a yessma inu iɛizzen. Sḥessent a yessma min das-iweqɛen i teḥrant-a. Ssibba i zi tdur teccuxrut. Wellah a yessma inu iɛizzen, ila testɛejbent. Taḥrant-a tenna-kent ɛafakent, wa ḍeḥḥcent x ḥedd. Wa ḍeḥḥcent x ḥedd, wa ḍeḥḥcent x ḥedd. Tenna-kent tuɣa ɣa-neɣ ḥenna, yemma-s n baba, tenna-kent tuɣa tcexxar, tcexxar aṭṭas, tuɣa nzeddeɣ kis di had taddart tamesremt, tenna-kent tuɣa-yi d tameẓyant. Tenna-kent taddart n baba, taddart n lejdud nnes, n baba-s n baba, n jeddi, nzeddeɣ day-s. Uca ḥenna, yemma-s n baba, wa iǧi wi ɣa yeṭṭsen zzat-s nihaiyen s ucuxxar. Uca tuɣa nḍeḥḥec xas. Nḍeḥḥec xas, necc d ij n yeǧi-s n ɛenti, tenna-kent nedduqquz xas s ḍḍeḥḥact. Teccuxrut, ḥenna teccuxrut, ḥenna teccuxrut, ntegg xas rrisa. Ṣafi, zid ya mazid, zid ya mazid, zid ya mazid. Ḥenna-nni lmuhim tetweffa, u ij n nnhar tenna-neɣ ij n wawar. Nḍeḥḥec xas, nsens din, maɛrat tsens kid-neɣ yeǧi-s n xači di lweqt-nni. Tenna-kent tsens kid-neɣ yeǧi-s n ɛenti, ij n yeǧi-s n ɛenti nneɣni tiggwej. Uca nsens nḍeḥḥec xas. Nettat tesra. Negga xas rrisa tameqqrant. Tarẓem aqemmum ammu, tenna-kent uca xmi ɣa tgurr. A yemma inu. Mi ɣa tgurr. Tenna-kent ɛenti nneɣni qa-t sdiha. Tenna-kent asdek ḥenna. Xas tecɛer ɛenti. Iwa qa tḍeḥḥcent. Ayaw min xef yecedden. Tenna-kent uca nḍeḥḥec, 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 uca ḥenna iqqes-as lḥal. Tenna ḍeḥcent xafi, cem wa. Maɛlic, nniɣ-as maɛlic. Maca bac ad sensent yessi-s n xwači d xači, a xafi teggent kennint tiseḍḥac, xafi teggent rrisiyat, ad tsensent tḍeḥcent xafi, ad akent-yewc Arebbi ticti inu. Tenna-kent ḥenna tedɛa xafi. Qa minzi kent-qqaɣ nhani tbeɛɛdent i ddɛawi n temɣarin timeqqranin. Tedɛa xaneɣ, tenna-kent, ḥenna yemma-s n baba. Mermi, mecḥar ɣari tuɣa di lɛumur inu, 16 sna, 14, 15, tenna-kent ta d lqiṣṣa inu, tenna-kent tewqeɛ-ayi necc. Tamɣart-a tenna-kent tewqeɛ-ayi i necc, a t-id-ɛawdeɣ. Ṣafi, zid ya mazid, zid ya mazid, zid ya mazid, ḥenna-nni tetweffa. Iwa sḥessent min das-iweqɛen i temɣart. Sḥessent mliḥ. Ssalamu ɛalikum a yessma inu iɛizzen, mamec teǧǧant? In ca Llah a tirint di ṣṣeḥḥa jayyida, a tirint marra mliḥ, lahla yexṭikum. A kent-iḥfeḍ Sidi Rebbi lɛalamin. Teggeɣ-akent bidyu-ya di nhar-a n sseft. Uca xmi d ɣa yemmenḍar bidyu-ya, ataf d rḥedd in ca Llah mara neddar. Ad yeṣreḥ Arebbi tarwa inu d tarwa nkent marra u lahla yexṭikum a yessma. Nhar-a rɣarbi, tenna-yi mama iḍennaḍ n jjemɛa i d-udfent ṣṣmayem. Subḥan Llah lɛaḍim. Tenna-yi mama iḍennaḍ i d-udfent ṣṣmayem. Tenna-yi 20 yum tadfent d tisemmaḍin, 20 yum reḥmu ijhed. Tenna-yi mama ssizwarent i tesmeḍ. Imma rexxu a zzay-s sebdant ammu, ad raḥent tesmeḍ, imma tesmeḍ ad siyyurant, wa ssineɣ a yessma inu iɛizzen. U Rebbi min yejra xak, yuca Sidi Rebbi lɛalamin, lḥamdu lillah wa ccukru lillah. Lqiṣṣa n teḥrant-a, min dakent ɣa iniɣ. Lqiṣṣa qa tewqeɛ-as i nettat. Tenna-kent xseɣ ad neṣḥeɣ marra iwdan. Yaɛni, iḍeḥḥcen x ca n ḥedd. Tenna-kent xseɣ ad neṣḥeɣ inni xef tedɛa ca n twessart. Ruḥem qa ɛemmas a tkessim ṣṣeḥḥet nwem mamec wa t-kessiɣ necc zeg wami xafi tedɛa ḥenna. Mamec kent-nniɣ deg uwwer n vidyu. Tenna-kent tuɣa ntegg rrisa. Qa marra din xetbeḥ, tenna a yessma inu iɛizzen, xmi ca n rḥajet ammu nḍeḥḥec. Haqa idan ca n nnhar, waxxa ɣari tarwa inu, uca xmi tefɣem uca n rḥajet. Ca n rrisa, qa wa iǧi wi kid-i ɣa inḍem, Llah yeḥfeḍ u yestar, wa iǧi wi kid-i ɣa yeqqimen, wa tesqiriɣ. Ɣa tefḍer bezz ɣa sri aqreḥ-nsen zzay-i. Ad sqant, ad sebḥant. Wellah lɛaḍim a yessma inu iɛizzen, xeddmen tcayman, qa akent-tɣir la. Tenna-kent uca tuɣa nḍeḥḥec. Ḥenna, yemma-s n baba, tuɣa nezdeɣ kis. Tuɣa nḍeḥḥec xas mayemmi tessuxrut. Ronca, spanyu qqan-as ronca. Una mujer que ronca. Está enferma de roncar. Tehrec s ucuxaṭ. Qa acuxaṭ-nni a yessma qa d lmaraḍ, tazed lmaraḍ. Ɛeqrent necc tuɣa teggeɣ-akent di bidyuwat inu rexxu ca ɛamayen amenni, qqaɣ-akent samḥent-ayi. Muḥemmed inu zzat icexxruṭ, tuɣa ɣar ijj n ddaraja, u ɛemmas wa t-iwyeɣ ɣa wḍbib am uxtiṣaṣi ucuxaṭ, ɛemmas. Zeg wami d ayi-d-yewḍa Muḥemmed inu zi kuna, necc tuɣa-ayi di sbiṭa. Kkiɣ din 5 iyyam, tuɣa arnin-ayi idammen, tuɣa hwan-ayi 4. Idammen, faqr ddem. Tuɣa tejjibu lḥadid, faqr ddem. Arnin-ayi idammen uca kkiɣ din ni yesmeḥ Rebbi. Muḥemmed inu yewḍa a yessma di taddat, tuɣa-ayi di Blinsa, yewḍa zi kuna meskin. Tuɣa ca n 9 chur, lla, ɛam yemken. Wah. Yewḍa zi kuna, iduqqez yires, a yessma yeɣẓeẓ yires nnes. Min d akent ɣa iniɣ, zi nhar-nni Muḥemmed inu netta icuxrut, icuxrut, icuxrut. Rexxu nhar-a, nhar-a lḥamdullah, iruḥ-as ucuxaṭ-nni nihaʼi. Nniɣ-as-t ijj nhar i duktur Buɛecra. Inna netmenna ad as-iṛaḥ. Netmenna, axmi innexreɛ, nniɣ-as x min yejran. Lmuhim, qa d amec dayen netta. Lmuhim, acuxaṭ-nni yeqseḥ, aqa tuɣa Muḥemmed inu, necc wa n zman zzat, issajaf-aneɣ, yak d memmi u yekka-aneɣ di reɛqer. Qasaman billah qa tuɣa baba-s ixeddem, itnakkar ɣa ṣṣbeḥ ixeddem. Ca n marrat uqsim billah illa itrakkʷar, iteṭṭeṣ di rbit swadday, iqqar: ما نقدرش، ما نقدرش. A yessma tuɣa ijj ucuxaṭ n bnadem ɣa-s 80 sna i tuɣa itegg, llah yester. Yewḍa, nniɣ-akent, zi kuna. U Sidi Rebbi lɛalamin, lḥamdullah rexxu, llahumma laka lḥamd, wa d as-yeqqim nihaʼiyan. Qa mayemmi kent-qqaɣ, acuxaṭ-nni qa d lmuṣiba. Qa yemma-m ad as-tekk di reɛqer, wa ɛessak ɛad d ayaz. Acmi yawi, acmi yexsar, ɣa yaḥer d mi yaḥer. Wellah lɛaḍim. Taḥrant-a, qa ɣa kent-id-ṛhad x ucuxaṭ. Aqa necc Muḥemmed inu d memmi uca yekka di reɛqer, tuɣa amenni qqaɣ-as uf! Yeɛni ma tessnent, ɣir ijj n ddaraja, llah yester. Min d akent ɣa iniɣ, iqseḥ rḥar a yessma, da nexreɛ, yewḍa. Uqemmum uca tinni ssiban. S rexxu lḥamdullah qa kent ktar zi ɛam, ktar rexxu amenni. Ɛam amenni wa yeqqim sriɣ-as itegg acuxaṭ walu a yessma inu iɛizzen, rexxu iṛuḥ-as qaɛ. Lḥamdullah. Uca tani ta tenna-kent, tuɣa ḍeḥceɣ x ḥenna. Xerr, xerr, xerr. Ǧiret tekmer. A thezzeɣ-as ɣir, wa ḥenna, tegg ha, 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 ca n kiḥ. Tuɣa ḍeḥḥcent x taṣarrufat-nni zeɛma, tiri bnadem yeṭṭes, txeyyelt kennint bnadem, ca s-tegged. Ami gaɛ, fhemt? Qa necc nhar-nni tewqeɛ ijj n risa. Ɣa 5 n ṣṣbeḥ qa nduqqez s ḍḍḥec, qa ayaz inu yetru, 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 yetru. Xzant kennint di reɛqer. Necc nniɣ-akent tuɣa ṭṭṣeɣ, a ma zuj ɣir fjaɛ. Uca ṭṭabiɛa tilifun aqa-t ammu. Qa mra ddaɣer necc qa dis ddaɣer tilifun ammu. Tfarraj, ar xafi ɣa yekk yiḍes. Uca yewḍa-d xafi tilifun, yekka xafi ɛni yiḍes. Ayaz inu tuɣa ifaq. Yekka xafi ɛni yiḍes. Ha, yewḍa-d xafi, ha. Ggiɣ-as necc: hay. Qa d buriya, d buriya tehwan. Uca iqqar-ayi, يقول لي: آش تحساب ليك؟ Nniɣ-as: ما فهمت، حساب لي شي حد دار لي هكا. شكون اللي غيدير ليك هكا؟ راكي في البيت. Nniɣ-as wah, maca ku mi teṭṭes ɣa txeyyer. Tilifun, ha? Ci di. Ay! Netta yessan. Mri ayi-tuɣa zzat-m amma, iri sejjreɣ-cem, iri qa ma senḍa, mama ya risa xa-m ɣa negg. Min d akent ɣa iniɣ a yessma inu iɛizzen. Qa d ay bnadem yeṭṭes, a t-id-iḥada ḥedd amenni ɣa s-yegg ḥedd, ad yegg ca n lḥaraka wa tejjibu tenni. Uca qa marra teɛjib-aneɣ lḥarakat-a, nḍeḥḥec. Niɣ lla a yessma inu iɛizzen? Cac neɛḍes d ɣa-neɣ ijj n mexruqa meskina inu. Ijja Rebbi ṣṣeḥḥet nnes, teṭṭes. Ɣa-s acuxaṭ, as-tesred am uzi gurgu. Fa win iɛewren u kis tsura di ijjen. Uca a yessma inu iɛizzen, xmi ɣa tegg xerr, tegg Ǧiya tɣawen, قالت غير شي حد yenɣin. Catek. Iteɛqab-d day-s rreḥma. Mamec ntegg neccin s ḍḍeḥḥact, qa newḍa, newḍa x ijj, newḍa s ḍḍeḥḥact. Teqqar-ayi a Yasin wellah ila mama ɣa nbureɛ ɛqer. Min zik ntekkar marra ya menni nḍeḥḥec. War ǧi bu tamɣart-a waha meskina umi yewqeɛ lmuckil. Ntegg risat, marra iteɛjib-aneɣ a neḍḥec. Wa inint-a igella? Uca tuɣa, tenna, nḍeḥḥec x ḥenna. Xmi tuɣa ɣa hezzeɣ, menni ɣa sekkareɣ ḥenna. Ḥenna tettini ah, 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 uca nkiki, kiki. Tasent-id ɣar-neɣ yessi-s n xači, tenna, mamec xmi ni tuɣa nqeɛɛed. Iwa di ssimana n lɛuṭla, uca xmi ɣar-s nṛaḥ niɣ ɣar-neɣ d-asent, kkent 3 iyyam, 4 iyyam niɣ ṣafi cḥar. Nesnusa, tenna-kent, ntegg risat x ḥenna. Ijj n nhar, tenna-kent, nsent nḍeḥḥec xa-s, uca tedɛa-yi qibar i yessi-s n xači. Tenna-yi: cem waxxa a tayyawt-inu, qa tḍeḥceḍ xaf-i, nniɣ-am maɛlic. Muhim a yessma, tenna-kent, ḥenna war as-yeɛjib ca rḥar. Tenna: tḍeḥceḍ, iwa in ca Llah ad teqqimeḍ d taḍeḥḥact. Tḍeḥceḍ, iwa ad yawi Arebbi in ca Llah wi xa-m ɣa iḍeḥcen. Uca tedɛa-yi qibar i yessi-s-nni n xači, ntekkar marra s ḍḍeḥḥact. Ɣar-s rḥeqq a yessma. Xači u mama fi mtel ṭṭabiɛa n tmeqqrant. Mara kewyen wur-nnes, as-nini waxxa, ḍḍeḥḥact teqseḥ. Maca bac mamec teccuxruḍ, a yessma inu iɛizzen. Maca war ǧi bu tesrent cu, cu, xa, lla, ɛadi. Ɛadi, cem mara war ǧi bu rebda qa tinni yemɣaren i, mɣarent a yessma, qa d tinni timeẓyanin, uca mamec teggent, Llah yestar. Ṣbar a Rebbi wi tessnen. Tenna beɛda wa yenni zzin zzwaya, zeɛma. Aɛudu billah mec ttenɛraj. Ḥetta rrezq-cent byaḍi war ǧint. Uca mama, nniɣ-akent, ad d-yawi ca n ḥedd zi barra, ad xa-s iḍḥec. Ṭabiɛt lḥal ad as-yeqqes rḥar niɣ lla. Wa qa yemma-s, wa qa d taḥenjart-a ak ḥenna-s. Tenna-kent, a yessma inu iɛizzen, tenna-yi: ad yawi Arebbi wi xa-m ɣa iḍeḥcen. Ad teqqimeḍ in ca Llah d taḍeḥḥact. Iwa ṣafi a yessma, zid ya ma zid, zid ya ma zid, zid ya ma zid, zid ya ma zid, ḥenna-nni temmut meskina, temmut, temɣar, temɣar, temmut a yessma. Neccin tuɣa-neɣ 16, 18. Ami temmut ḥenna, 17. Ṣafi temmut ḥenna-nni. Zid, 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 tebda ttas-d ɣar-neɣ meskina ijj n ɛenti. Ijj n ɛenti hna temrec, d tameqqrant ɛenti-nni, ɣar-s yessi-s, yessi-s d tiɛezriyin, tenna-m tuɣa mɣarent xaf-i. Uca mamec tegg ɛawed ɛenti-nni acuxaḍ, tenna-m tuɣa xmi ɣa tsens din, a nsens nḍeḥḥec xa-s. Iwa ṣafi a yessma inu iɛizzen, qa a tt-hezzeɣ, as-iniɣ a ɛenti. Ha tarzem aqemmum tegga ha, nettat thezz, nettat tegga. Man-hu ila qa ɣa tbelleɛ aqemmum, twaran teqqen-it. Uca nḍeḥḥec, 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 ɛenti-nni war teqqim ca ttas-d ɣar-neɣ. Mayemmi, porque ntejja-t weḥd-s deg uxxam teṭṭes, nteggur neccin ɣar byut nneɣni. Uca tuca kid-neɣ bella, xu tessen ixf-nnes teccuxruḍ. Tuca kid-neɣ bella narwer zzay-s. Ṣafi a yessma inu iɛizzen, ṣafi d wenni netta, ruḥ a yussan, araḥ-d a yussan, ruḥ a yussan, kemmreɣ 19 sna, tasen-d ɣar-i inexḍaben, tasen-d ɣar-i inexḍaben. Ijj n mmi-s n ijj n ɛenti nneɣni, war ǧi d tenni x tuɣa nḍeḥḥec. Iɛecq-ayi, ɛejbeɣ-as, iɛjeb-ayi ra netta. Itaḥ Urubba. Iwa ya sidi, icna, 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 d zzin yesbuhruy. Ra necc iɛjeb-ayi aṭṭas. Bdan tarekkwaḥen, teqqar-am tuɣa-yi d tameẓyant, tuɣa ḥedd war itiwi-d i ḥedd. Maca arami mɣareɣ, yekka diha 3 snin war d-yarekkweḥ. Tenna-m tuɣa-yi d tameẓyant, tenna-m yemɣar xaf-i s ijj n 4 snin. Yekka ca n 3 snin, tenna-m, diha, war d-yarekkweḥ a yessma inu iɛizzen. Arami d-yarekkweḥ, tbarek Llah, furma, zzin day-s. Tenna-m nḍareɣ day-s tiṭṭawin, netta tenna-m inḍar day-i tiṭṭawin. Ṣafi a yessma, tenna-m nemseɛcaq. Familya marra ɣar-s rexbar, ila axirih. Wayenni ca di lleḥḍa-nni, lmuhim, necc a yessma, tenna-m da, tuɣa yebda-yi-d ucuxaḍ. Yebda-yi-d ucuxaḍ, netta tiweḍ-ayi-d lqeṭṭa-ya, mamec d ayi-tenna, yebda-yi-d ucuxaḍ, nettat turi ṣṣut-nnes tbedder, tettru, di audio. Yeɛni, ta d nnuqṭa n ḍḍuɛf i tt-yeshercen di ṣṣeḥḥet-nnes, d lḥayat-nnes. D acuxaḍ i d as-idemmren lḥayat-nnes i temɣart-a. Mec tuɣa d itɛawad deg umezwar, zid, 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 tiweḍ 12, 13 minutes n audio. Netta tenna-yi, dani ta yebda-yi-d ucuxaḍ, netta tɣeyyar-ayi ṣṣut-nnes. Tenna-m da yebda-yi-d ucuxaḍ, tuɣa mermi yebda-yi-d ɣa cwayt cwayt. Qqaɣ-as yemken ɛadi. Ṣafi a yessma inu iɛizzen, mmi-s n ɛenti yessiwer ak yemma, baba, wa d xari-s, yessiwer ak familya marra, na ccna celxan ṭeḥrant, tawi-d yeǧi-s n xari-s, a c-iɛawen Sidi Ṛebbi, ṣṣbeḥ ila xirih. Tenna-kent a yessma, nemseɛcaq, ura d ijjen zi lɛaila ma ibedd deg ubrid-nneɣ, ma yenna-s qa tenni d taɛeffant niɣ, u aṣlan necc wa teffɣeɣ, wa tidfeɣ, yeǧi-s n taddart, qa-neɣ di taddart, u yemma-tneɣ teqseḥ, waǧi zi lummat-nni, ruḥ mani texsed niɣ mac teqqad cma zina, ha uca tenhezzed, qed ma iqqar lum. Nna mara nenna-s i yemma ɣa neffeɣ ɣa barra, ɣaneɣ din ijj n tɛast, ntaḥ ntɣezz din pipa, kur aɛecci a tesmeḍ tfuct, ijjen 4 duru n qawit, tabarrat n watay, ijj n 10 duru n pipa, txess-aneɣ ḍaruri. Aḥad-nni neqqim. Nna-m uma ameqqran rebda qa netta ɣares, ikca-neɣ 20 duru, ikca-neɣ aɣi, ckun nayti, ikca-neɣ 20 duru-nni. Nsaɣ tciklin, nsaɣ pipa, ntaḥ ntɣima dinni. Yemma mara nenna-s ɣa nbedd, a tarni xaneɣ ixarriqen ɣa baba, teqqar-as qa arezzunt ad ffɣent, wasmi xsent ad aḥent. Qqaneɣ s weɛmud, ha uca tenhezzed ad taḥed mani. Tuɣa ntarjiji, nteggʷed. Waǧi mani ɣa naḥ. Ṣafi mmi-s n ɛenti, tus-d ɛenti-nni ɣa taddart, texḍeb, iɛjeb-as rḥar. Ɛenti-nni tiri diha, tiri taḥ tas-d, lmuhim tert marrat, rebɛa marrat i ɛam i d-tas, iɛjeb-as umcan-a. Iwa ṣafi a yessma inu iɛizzen, negga zzewjiya. Tenna-s ɛenti i baba, ad ggeɣ zzewjiya ḥuma ad aḥeɣ ad as-d-xedmeɣ xas recwaɣeḍ. Inna-s baba kucci nnem a wečma. Yallah naḥ, bismillah. Truḥ ɛenti-nni tegga 2 melyun di ṣṣadaq. Mebla min d ayi-tekca nneɣni, ṣṣaraḥa tfaḥ zzayi, iɛjeb-as rḥar. Necc d mmi-s neɛceq ijjen deg wenneɣni aṭṭas. Nruḥ a yessma inu iɛizzen a negg zzewjiya. Nfaḥ ijj n lfeṛḥa tameqqrant, qa kur taḥenjirt a tfaḥ a tawi wenni texs. Negga zzewjiya-nneɣ, nekka ɣa barra, necca, neswa. Iɛjeb-aneɣ rḥar, akḥeɣ ak ɛenti ɣa taddart. Akḥeɣ ak ɛenti ɣa taddart, tenna-s i baba qa d tasrit-inu, akidi da teqqim. Tenna-s i baba ticeɣ-ac rɛahed a uma, yeǧi-c ɣari tnusa deg ifadden, ɣari tnusa deg uḥawer. Yeɛni, inna-s baba min teggid a wečma d wenni netta, rexxu qa nnem, qa teggid-as zzewjiya, yegga-s mmi-m zzewjiya, rexxu a wečma nnem, aqqa-t ɣam, d tamɣart n mmi-m, ɛla sunnati Llahi wa rasulih. Yeɛni, ṣafi. Yekca-yi baba i ɛenti, ṣafi, qqimeɣ ɣas 15 yum. Teṭṭseɣ ak ɛenti ḥeqqen. Mmi-s-nni iǧan d aryaz-inu wa xafi itɛeddi meskin. Wa ɣari itqarreb, wa d ayi-yeqqar a neqqim necc d cem weḥḥed-neɣ. Zeɛma Llah iɛemmerha selɛa, Llah iɛemmerha terbiya i d asen-tegga ɛenti. Ma ca Llah xas, waɛyin, mteqqfin. Ad yadef, salam salam, akidi iqqim, maca da ṭṭaf i ɛenti, ɣa nɣezz pipa, ɣa nɣezz qawit, a neɣ-iksi di ṭṭumubin, naḥ ad aneɣ-issara Sɛidiya, Fezwan, niweḍ Zegzel, niweḍ aḥsen imucan, niweḍ Fas ak ɛenti, necc fus-nnes wa xafi t-id-yessas mmi-s-nni n ɛenti. Tkemmer 15 yum-nni, ɛenti teggʷa teɛqeb nettat d tarwa-nnes, tenna-yi qa ad kkeɣ ijjen 4 chuṛ, 3 chuṛ, ad neɛqeb in ca Llah, ad negg zzewjiya. Iwa ya sidi. Ṣafi, teɛqeb ɛenti-nni, tarra-yi-d ɣa yemma, tekca-yi 2000. Faḥeɣ-as aṭṭas, di rweqt-nni 2000 jatni qeddac. Kciɣ-as zzay-s 600 duru i yemma. Min ɣari iqqimen sɣiɣ-t d arruḍ, thegga-yi arruḍ, tenna-kent ɛenti thegga-yi. Arami ɣa kkaɣ a naḥ diha, a teɛqeb ɛenti diha, ɛafwan. Ɛenti-nni tedḥa tessenqes xaneɣ raɣi, tessenqes xaneɣ kurci. Tekka ɛenti-ya, ra nettat ra mmi-s wa d-ttriɣin qlil. Ɛenti-nni dinni ṭṭaf-nneɣ, i wa imricen ɛad, qa nniɣ-akent qa tuɣa tnusa ak ḥenna-s. Ɛenti-s, ami tuɣa teccuxrut ḥenna-s, kda. Nna-m ɛenti-nni dinni yitwa, wa temric ca, qa din ṭṭaf-nneɣ, taddart taqdint. Neccin nebna-d, neffeɣ-d zi taddart-nni taqdint, mani tuɣa teccuxrut ḥenna, mani tuɣa ntɛic. Nebna-d ṭṭaf-nnes, ikca-neɣ-t jeddi, tammurt n baba. Yukca-s tiwriqin jeddi, baba-s n baba, inna-s aqc, inna-s baba zemmaɣ, yeɛni baba yezma, inna-s ad bniɣ, inna-s ffeɣ amma, aqc bna. Mana, wasmana rxani. Ṣafi a yessma inu iɛizzen, ɛenti-nni kurci tɛawad-aneɣ, ɛenti-nni tmeyyir-d ɣaneɣ aṭṭas, nɛizz xas, tɛizz xaneɣ. Aqa-t ɣaneɣ d reɛmar. Tekka ɛenti-nni i d ayi-ttawin i mmi-s taḥ ammu barra, xarij lwaṭan, waǧi bu qa dinni di lḥuma mani d aneɣ-ikca jeddi, ikca-s i baba, ikca-s i ijj n ɛenti nneɣni, qa din ṭṭaf-nneɣ, ikca-s i ijj n ɛzizi. Ɛenti-ya nettat, tenna-kent i d ayi-ttawin, fi matal a nini baba ikca-neɣ di Farxana, jeddi ikca-neɣ di Farxana, ɛenti-nneɣ aqa-t rexxu qa di Nnaḍur. Iti, itbanant tesɣa ijjen lmasafa. Qa ɛenti-nni i d-ay-yiwin i mmi-s, traḥ-d ɣar ɛenti tanita, ti yakin ɣi tirin. Ssawarent ammu, ssawarent ammu, ituqez dra xbaḥ. Ɛenti-nni tezdeɣ ɣarneɣ, tekka-d kur 20 n tmerqa di rras-nni, ɣir ad tɣima din. Tessawar ammu ɛenti bkul ɛafwiya, yeɛdu cehrayen zeg wami teɛqeb ɛenti nneɣni i d-ay-yiwin i mmi-s, qa di. Nessawar ammu x wurar, urar x min ɣa ggeɣ, urar x min ɣa, teqqim dinni yemma, dinni ijj n xatci tuzedɣa, nextan wa ǧi utmara, neqqim ca n tmenya yidneɣ. Negga msemmen, negga mirin dinni, nqeccar pipi, nqeccar qawit, tqetwa bna xmi tmuna. Nessawar ammu, xmi ɣa ggeɣ urar, deggeɣ, yemma teqqar-ayi ammu ya mamec qa ɣa sa, ntem ca wa twarant. Tenḍeq-d ɛenti nneɣni ti yakin ɣi, mliḥ tenni, wa ɛaṣṣi din ca n wurar ura, wa ssa ad ikemmer ca n wurar ura. Mamec? Iwa, a ssi inu, terseq day-s yemma, tenna-s min teqqar? Ini-d min din? Min din a rbeyyaḍ? Wa ḥenna, saḥna siwreɣ ndemmeɣ, ggent ammu, ɛenti-nni d abrid, wa d nniyet waha. Min din, bum, ad tini. Iwa, ḥenna inu, ndemmeɣ zeg wami siwreɣ, maɛlik yesqar ɣir ifeɣ-ayi ḥsen. Tenna-s yemma: siwer, amec netta negzeɣ-d kisen, neccin. Siwer a ɛenti, min din? Iwa, min d-am ɣa iniɣ, 15 yum-nni kis tekkid. Tenna-yi: a wecma, qa rexxu d wecma-s, d ɛenti, ɛwanti snayen. Tenna-m tenna-yi 15 yum-nni kis tekkid, tenna-yi ṣṣdaɛ day-i, ɣar-s ucuxar. Tenna-m maɛlik teksi rmus, tewta-yi ɣar uɛeddis, ɛenti-nni tcarreg-ayi aɛeddis. Uca wa day teqqar qibar i xatci d yessi-s nni n xatci. Wa d-ay-tini ura qibar i xatci. D yessi-s nni n xatci. Aɛeddis inu iqqas. Ɛenti-nni wa ǧi tegg-it neɛmada ḥuma ad terzu awar. Amenni tegga ɛenti-nni, tessawar bkul ɛafwiya. Amenni tegga. Nniɣ-akent a yessma, umi tenna amenni, mmuteɣ. Faqeɣ-d. Yeccar-ayi wur. Yegwa ad yeffeɣ buḥber men ɛayessa, ad ay-iraḥ reɛmar. Maca kent nniɣ a yessma, tenna-kent axmi d-ay-tewta s rmus, tcarreg netta day aɛeddis. Ɛenti-nni wa ǧi bu zi tenni n nnuɛ. Ikcem derhad belɛani, yeḥca-yam derhad, ikla ca-yam derhad. Amenni tegga. Tessawar amenni meskina bkul ɛafwiya. D nniyet waha. D nniyet, amenni tegga. Xmi d-as ɣa tinid, xmi fi matal, xmi nnem ɛenti, ɛeqreɣ xas, tuɣa ɣar-s ijjen rradku Kiri, rradku-ya d ameqqran qa, ɛenti tuɣa-t yakin, tuɣa-t ɣar-s Kiri, tesɣi-t di rweqt-nni, ca n kada u 30 mya, ma d 40 mya, d ameqqran qaɛ, yeǧan rxunara, tuɣa-t ɣar ɛenti meskina di rweqt nnes, tenna-m a yessma, armi temmut ɛenti-nni i d-as-t-ksin meskina, aytma-s, zi Kiri, meskina inu, ruḥen zzenzen-t rexdenni, ggin-as zay-s ṣṣadaqa nnes meskina, la ilaha illa Llah Muḥemmed rasul Llah. Tenna-m a yessma, xmi ɣa ssawar amu ja n tmenyat, ɣari tmenyat, cu ɣari bu tmenyat. Ɣari ijjen 60 mya, nec qa xemmreɣ-tent. D win n tmeqyasin qa xemmreɣ-tent, qa ggiɣ-tent di rqjar-nni n rwesṭa, ɣir qa xemmreɣ-tent. Ayenni, aqqa mec min ɣari. Yeɛni tamɣart, wa yeɛni tehrec, wa yeɛni wa tǧi bu mliḥ, wa yeɛni amenni tegga. Tfehmem? Ayen amenni s igga Sidi Ṛebbi. Aqa din iwdan amenni d nniyet waha, a yessma inu uɛizzen. Amenni ssawaren bkul ɛafwiya, amenni sen igga Sidi Ṛebbi, nniɣ-am amenni ɛenti-ya. Tenna-d awar-nni ɛenti-nni, nnexreɛ. Xatci teqqim ɣir teggamunt d yessi-s. Tenna-s teccux, tenna-m tenna-yi ɛenti-nni teccuxrut aṭṭas, 15 yum-nni, tenna-m tenna-yi teqreb-ayi reɛqer, ɛemmars wa swiɣ pastiyat uzeǧǧif, dewreɣ sesseɣ pastiyat uzeǧǧif. Qa nniɣ-as-t i mmi a ḥeqqa, nniɣ-as a mmi, aqqa teccuxrut aṭṭas, yenna-yi ṣafi wa tt-yiwi yexca. Qa ɛenti-nni tenna-s-t i mmi-s, tenna-s qa teccuxrut, qa tensa kidi, qa teccuxrut, yenna ṣafi necc ami teccuxrut wa tt-yiwi yexca, tenna-m purki, tenna-t xti-t ɛenti yakin ɣi izeddɣen, tenna-m tenna-s, tenna-m tenna-yi a wecma qa nniɣ-as-t i mmi, nniɣ-as a mmi teccuxrut aṭṭas, qa c tesburi, ɣar-s ucuxar, sbedd. Iwa min d-akent ɣa iniɣ a yessma inu uɛizzen, nexs wa nqaca, purki tenna-s tidet ɛenti-nni, akis temneɣ meskina, qa d nniyet waha. Ssekkant-as-d ammu a yessma cwayt n ṣṣafa xas tqeḍɛent. Uca min d-akent ɣa iniɣ a yessma, tenna-kent nerri-t ɣar wur, nerri-t ɣar wur, neṣbar, nesqar, bdiɣ traɣiɣ-asen, uca tenna-kent ɛenti-nni. Alu, xafi teksi mliḥ, aqa ǧǧiɣ kulci mliḥ, labas, min d-am ɣa iniɣ, aqqam kulci mliḥ. Neṣbar, awar-nni tenna xti-t ɛenti, nesqar xas ɛam. Takɛed, wa day-tenni bu raḥ-d ɣari, purki wa kis da ḥedd, netta twa. Cɣel mezwati, wi ya kis cɣer, draḥ, lempisat, wa tessufuɣ ɣir yumayen, d ayen uxuḍan nnes. Lmakla, ṣṣafer, lmuhim ɛenti-nni, min d-akent ɣa iniɣ a yessma inu uɛizzen. Wa tecṭar, acṭar, wa tessin umi teqqan, wa tmessen zzina. Tenna-m a yessma inu uɛizzen, ic sifa s nnḍiḍan, mec as neggan neccin. Wa tecṭar, tuɣa yeksi-yas-d Sidi Ṛebbi, yessars-as ij n wemcan, wa tǧi ɣa tɛic ɣa waha. Acu xafi? Ay sma i dayi demmren lḥayat-inu. Necc wa ftin xcab tuɣa tedɛa xafi ḥenna-nni, wa di kkis dik tfixsa tuɣa ɛad tuɣa-yi d tameẓyant. Takeɛd tegga taxeddamt lmusaɛida, ikis kkin da ccher. Di ca n familya-nneɣ beɛda tegg-it ɣars din ccher, necc qa d tasrit-nnes. Takeɛd netta d mmi-s, parce que netta zi sin ddhen. A ya zzin, watnak wenni itati i dayi itawin. Wa xafi d-ikki, wa xafi yarzu, wa dayi d-yiwi rkettan, wa dayi d-yiwi tmaksit, wa dayi d-yiwi tharkust, wa dayi d-yiwi funara, wa dayi d-yiwi, wa yefqid qaɛ aṣlan, wa d-idira ɣa, wa d-yenni qa yak, ḥḍa-ni qa wa ḥram. Zeg wami s-tenna ɛenti qa teccexrut. Ṣafi. Takeɛd ɛenti wa teggi rexbar i ḥedd. Takeɛd umi tenna i yenni yijjen, akin ɛenti teqqen kulci wa tjib bu mliḥ. Tra ɣa ya serreḥ nsalu ar ḥedd. Qa ma tini di tinni zzat ma qayda. Yeɛni ɣir neccin jar n tesriyin. Ɛenti-nni wa ḍehha ca n 6 iyyam. Netta takis, ntsuna-yas i ɛenti-nni wa xaneɣ tkessi. Tuɣa ɣas Nokia. Netta ɛenti-nni ɣa digs sarut. Alu, mikna wi yuɣin. Ad tɛawed i nnumru-nni. Alu, alu. Mara ɣa nteṭreɛ xas a teqqim meskina tsunant. Tenna-s ha twara-ya ɣa ntsuna-yasent qḍit. Qa tress qa neɣ tarwa-nneɣ, innama beɛda nettat txemmem nazem tarwa-nneɣ, neḥkem tarwa-nnes. Mara d reqḍi tarwa tac jedd, wa das tḥekkem ɛenti tarwa. Tagi ma imkenc iqarr baba, ma imkenc ka twaɛd kessi ma issekka. Ami das tenna ɛenti-nni ɣa imercen di ṭṭarf-nneɣ di dcar, yewca-s jeddi ɛenti Ṭamma. Truḥ ɣars yemma, tenna-s ma issekka frana, tenna-s aqa-t ɣar tenni, takeɛd. Tenna-s yemma: mamec? Takeɛd tasrit-inu, wučma-m. Lalla-s mi teǧǧi, tenna-s ɛenti nneɣni: wah, ma ɣa wa din bu rexbar. Kennint d tiḍewrin wa ɣa bu rexbar, si xafi teqqa min cu takeḥ xas qeṣṣa. Tenna-s yemma: wa ssineɣ a wučma-inu, qa mqa da. Tenna-s ɛenti nneɣni i yemma: aca 15 yum ttat da. Tenna-s: mamec? Tenna-s yemma: 15 yum ttat da. Parce que ɛenti-nni imercen ṭṭarf-nneɣ, wa ǧi ta ihercen wa imric, qa ɛawed ɣa ikken. F nneɣni umi yewca jeddi Ṭamma tuɣa ssnen ṭṭawa netqa di ṭṭarf-nneɣ. Wa kis tjib bu mliḥ, innama k ɛenti-nni tuɣa dayi itawin. Yewqeɛ ar ḥedd qil u qal, tenna-s i tnuṭ, tenna-s i wučma-s, tenna-s i temɣart uma-s. Yessi-tsent, qa nniɣ lqissa ɛawed. Xmi tadfent yessi-tsent, tiri tiwečmatin, xmi ɣa mɣarent tḥramin, tadfent jar twečmatin ḍeyyɛent kulci. Iwa, ɛenti tekka da ccher, wa ɣarneɣ bu rexbar. Tagi yemma ɣa d as-traɣa: nɛam, wellah ma ad as-raɣiɣ, ejj ar d-teɛqeb. Waxxa raja, takeɛd ɛenti nneɣni ɣas tuɣa tɛemmer-as-d leḥwayej. Wellah ma yessiweḍ-it-id mmi-s, wenni dayi itawin. Tecra-yas-d taksi. Tecra-yas-d lxuḍar, yessiweḍ-it-id ar taddart. Wa tessekk bu mmi-s wenni dayi itawin, parce que wenni d icarex, mi d-itrekkeḥ icarra ṭumubil. Wellah ma tessekk-it-id. Tecra-yas-d ɛenti nneɣni tiḥwayej, tegga-s-d ɛla menkur. Tesseɛqeb-it xaneɣ meskina ɛenti, bac ad tessent nnit. Ksint akid, ksint akid, ya d waṭṭas n leḥwayej. Tewca-s-d leḥwayej, lxuḍar. Twara marra min das zayden din di nnibira, aren. Lmuhim, ɛla menkur qa twara, tegwa teɛqeb-d ɛenti-nni, wa tceṭṭa tessaɣ s waṭṭas aksum, iserman. Tɛemmer-as-d aqqan. Tesseɛqeb-it xaneɣ neccin d reɛmar-nnes. Ksint kid, nkessi kis, nessid kis, nsi wa mac tuɣ. Fa werḍen ntsuna-yam d walu, neɣ teksi-ayi tilifun, teksi-ayi zeɛma tilifun tenna-yi wass n teqqacen, cem a yemmi, a teggent dayi ammu, qa ɣas amec ɣa yirint tḥramin-nni. Ataɣ tsunant-ayi, xmi tesriɣ i tilifun itsuna, qqaɣ-as a flan neɣ ɣari tsunant tḥramin-nni, teqqar-ayi belleɛ wass n tqaba qayda. Ɛawed-aneɣ ɛenti-nni, ɛawed kulci, nenqa. Mata gacem tawi. Raɣiɣ-as, nna kenti ɛenti. Nḍa ɣars necc d yemma, ssalam, ssalam, teksi xaneɣ, zeg way d-tarkeḥ. Qa tekka da ccher, tarzu di ḥedd. Labas, labas, mliḥ, mliḥ. Tenna-s yemma: ɣari rexbar qa tarkḥed, tekkid da ccher, min cem yuɣin, min ǧa ɣarem tbeddred? Wa xaneɣ triɣid, wa dineɣ tarzud a cem nẓar, wa triɣid i tesrit-nnem. Tenna-s i yemma: min negga di ṭṭajin, wa neggi di ṭṭajin min ɣa iḥarqen. Ad ayi tsamḥed, qa xuya arkeḥ-d wa ɣari bu rweqt. Ijjen cehrayen xmi d ɣa narkeḥ, a nṭelleq. A nṭelleq, ssadaq a s-t-newc, ruḥ ad yawi Ṛebbi ttisaɛ. Tenna-s yemma: maɣa, min cem yuɣin, min dam negga, ma tesrid ca n lɛib, ma tesrid zeg yeǧǧi ca n lɛib? Tenna-s: necc wa zikent tesriɣ bu rɛib, cem d tamɣart uma, tenni d yeǧǧi-s uma, ɛla rasi w ɛiniya. Ɛziza w ɣalya, qa necc war ufiɣ mani ɣa ggeɣ aɣembub-inu zzat i uma. Tenna-s yemma: maca min dam negga, ɣini ya ma tesrid, ma mi ɣam tuɣa tnusa teẓrit tegga ca ma? Tenna-s: ɛemmaṣ. Yeǧǧi-s uma yammu. Yeǧǧi-s uma. Qber ɣa tiri d tasrit-inu. Teccexrut a wučma. Necc qqimeɣ zzat i yemma, necc tesriɣ i wawar-nni teccexrut. Necc bdiɣ ttruɣ, bdiɣ sɣuyyuɣ. Had nnas zrit ad ḍeḥcent, tuɣa ad ḍeḥceɣ, yemma ɣa t-yarḥem Ṛebbi. Aqqa tersa, qa dayes. A teccuxrut a wetcma, cwa zeɛma ad as-tawi i mmi. Nni teccuxrut. Mmi yeṭṭes di taddart sennej, necc d nettat neṭṭes di taddart swadday. Nna-s neṭṭes deg ṣṣalun, reḥmu, neṭṭes g ṣṣalun. Iwa ya sidi, teccuxrut aṭṭas. Men ḥeqqi ad as-t-iniɣ i mmi, qa d mmi. Nniɣ-as: a mmi, qa teccuxrut aṭṭas, qa c-tesbuhri s ucuxar. Sbeddeɣ mmi, men ḥeqqi. Wah, ict necc a yessma, mara fi lmital xeḍbeɣ-as i mmi xa tenni, ad ẓarɣ ca la faute, as-iniɣ i mmi, as-ɛermeɣ. A mmi-inu, qa tenni teccuxrut, a mmi-inu, tehrec. Qa tegg a mmi ca n ttaṣerrufat wa teɛjib, u tenni men ḥeqqi, wah, as-ɛermeɣ. Wa tegg a mmi ca n ttaṣerrufat wa teɛjib, u tenni, a mmi, uca c akit waran, texs tammi, hay qectet, qa ad tendemmed. Tiwecca fa wa icudi qa ammu tegga, tegga, tegga. Ɛermeɣ-ac, ha min dayes d aɛeffan, ha min dayes d aɛeffan. Qa ssars xas tiṭṭawin, fi lmital tessawar weḥdes s ǧiret, niɣ teccuxrut. Tenna-s-t i mmi-s, yenna-s lla. Nna-m ṭelleq a ɛenti. Fekk ad nṭelleq. Nna-yi a nruḥ nṭelleq, wec-ayi ssadaq-inu. Truḥ. Wi tiwi ɛenti? Tiwi-as i mmi-s yeǧi-s n xači. Tinni tuɣa kineɣ iqqimen amenni, ɣami tenna ɛenti aqa teccuxrut, tuɣa din ḍeḥcent. Ma ɛlik, ɛenti ɣi truḥ ɣa ca uma ca nneɣnit, wa d ay-iteqqes bu rḥar. Necc tenni amenni mmuteɣ. Arami ɛenti texḍeb yeǧi-s n xači. Wa ggin rexbar ura i yijjen. Ami da nɣennan. Yeǧi-s n xači-m tegga zzujiya. Mebruk bṣeḥḥetha. Maca wi ked tegga zzujiya? Ak mmi-s n ɛenti-m. Nniɣ-as necc: mmi-s n ɛenti? Manwen? Manwen? Nnan-ayi: wenni tuɣa cem-yiwyen. A herceɣ. Tenna-kent reqfen-ayi jjnun. Dewreɣ wḍiɣ, farɣeɣ marra. Wa jjin yemma d baba mani wa d ay-iwin ad ggeɣ rruqya, iwin-d refqi ɣa taddart. Feḍḥeɣ ixef-inu di dcar, ssnen day jjnun, bum, kulci itfarraj, itesra. Tɣuyyit nna-kent xmi ɣa nqaq, tɣuyyit tejhed, marra kkarn-d iwdan. Qa dayes jjnun, ṣafi, qa twaran-d iwdan. Xmi ɣa srin i ca, xmi ɛemmas wa nnumen ca. Qa dayes jjnun, ayya, waya, lḥajet texḍa, waya, tewḍa. Xmi ɛemmas wa nnumen ca. Tanita d ljuhala wa ɣrin. Ṣafi, a yessma-inu iɛizzen, qqimeɣ herceɣ, a kent-iniɣ 6 chuṛ a necc tɛaniɣ. Herceɣ aṭṭas. Ami yeǧi-s n xači, ggint-aneɣ bloc, qeḍɛent xaneɣ awar, xači-nni tejmeɛ ixef nnes, wa teqqim tessawar ak yemma, leɛdawa tewqeɛ, rmuhim. Ṣafi, xači-nni wa s-tenni i yemma, wa s-tenni tegga zzujiya, yeǧi-s-nni n xači tegga urar, wellah, ya ticti tameqqrant i ma tɛad xaneɣ. Ɣza. Wa xaneɣ teɛriḍ. Wa d aneɣ-tenni. Ɛenti tegga urar i mmi-s, wenni tuɣa d ay-yiwyen necc, wa ɣ-tenni, wa d aneɣ-teɛriḍ. Tegga-s ɛenti urar di heddaḥ-nnes. Tuɣa ɛenti-nni zzat-neɣ. Ɛenti-nni ya ɣiri tuɣa akit nemɛada. Ruḥent temɣarin n ɛmumi, timɣarin, marra timɣarin n xwari. Munent, neccin wah tegga X. Ra d xači ra d ɛenti. Ggint ammu jarasent, ggint contact, msefhament, mcawarent, mercent, neccin ɛezrent-aneɣ. Waxxa. Nehrec, am necc am yemma am baba, ma tessnent mamec negga. Zid a yessma-inu iɛizzen, a ticti, a ticti temɣar. Zid a yessma-inu iɛizzen, zid, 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 ixḍeb-ayi ijjen zi familiya. Ixḍeb-ayi, tenna mec ɣa zzin-inu uca cfa, ɣa ticri-inu uca cfa. Zid, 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 a yessma, nhar tiwecca, nhar tiwecca yexḍeb, yegga reɛdran, iwa ya sidi. Arami ɣa yegg reɛdran, ijj n nhar yemma-s tus-d d rmeɣreb, tus-d ɣarneɣ, ad temmunsu, nettat tiwi-ay-d arruḍ ɣa rɛid ameqqran. Qber rɛid ameqqran 6 iyyam. Qa ruxa nemca 5 chuṛ neccin jmiɛ. Qa negga reɛdran, nexḍeb, negga kulci. Teqqim ɣar zzujiya-nni. Iwin-ay-d arruḍ, marra d arruḍ, maliṭa n warruḍ, iharkusen, burṣu, reḥwayej. Ikka yemma-s temmunsu, tecca, teswa. Imenɛ-it-id wenẓar-nni wa yeḥrin, xiṭ men ssma, wenni wa itejjin bnadem ad issij, zid, wah, tettwaramt anẓar-nni ijehden, yewḍa-d d firu, teqqim tsens. Arami ɣa teqqim ad tsens, nsens akides, ɛadi. Teẓri ccuxruteɣ. Xerr, xerr. Lalla d wetcma-s n lalla, xači-s n waryaz-inu, d wetcma, tnayen yessma-s n waryaz-inu, yeṭṭef-itent wenẓar, ssensent. Xerr, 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 xerr. Kkarent-id ɣa ṣṣbeḥ, ḍeḥcent xafi ɣir ar da. Wetcma-s n waryaz-inu ɛini dayes tecqiqt, tehrec s tecqiqt, tcedd azeǧif, teqqen tiṭṭawin, ggint aṣam. Nniɣ-as: min cem-yuɣin, a wetcma-s n waryaz-inu? Nna-m tgedda-ya. Ah, ḥella, qa necc ɣa sreɣ rḥess, uca itegg-ayi ammu uzeǧif. Ṣafi, tedwer d tabuhact nican. A neqqar-as: a yemma, kkar awi ɣa sbiṭar, di tecqiqt-nni wa yeḥrin. Mara tesriɣ i ca n uvidyu, ca n ḥedd itegg rḥiḍ ammu s ṭalaḍra, ca n unejjar ɣarneɣ di taddart, ca amnis itegg uzeǧif, dayi cqiqet-nni iweɛren, Allah yester. Ya ḥenna ma ɣa yejj-aneɣ a neṭṭes ucuxaḍ. Qa d acuxaḍ-nni, tenna-yi, dayi iggin ammu. Nam teqqar-as a yemma ṭṭes iwa ruḥ ikemmer. Lla, lla. Ṭeq, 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 ṭeq. Ɣar wenni dayi tawyen. Qa netta ɣa nexdem di taddart. Alu. Araḥ-d rexxu, araḥ-d rexxu. Netta yakkuḥ. Netta jihet n din. Tuɣa wa ǧi yakkuḥ. Yemmunsu, icca, yeswa, yeffeɣ. Nnant-as i wasbaɛi tnayen n tsaɛatin, inna-as ad awḍeɣ ij n umcan ad ɛeqbeɣ. A nẓar. Uca yeqqim belɛani yebrid lfayeḍ netta bac min iweqɛen-nni. Subḥan Allah, yegg-as Ṛebbi ssibba, ddeɛwet-nni n ḥenna: ruḥ ad teqqimed, in ca Allah, d taḍeḥḥact. Ruḥ, mamec xafi tesḍeḥced iwdan, nam tenna-yi ad yawi Ṛebbi wi xam ɣa yesḍeḥcen iwdan, ruḥ in ca Allah ad teqqimed lḥayat-nnem tekmer d taḍeḥḥact. Iwa sḥessent i tḍeḥḥact-nneɣ n tmeqqranin. Qa wella ma tesnejment. Uca traɣa-yas yemma-s: Alu, Muḥemmed-inu, mliḥ a mmi? Araḥ-d dɣya a nawi wečma-c ɣar sbiṭar. Maɣar a yemma, yak labas? Iwa ya tḥenjirt tefrana Faṭima, a mmi-nu, tessens-aneɣ neqqim s ucuxaḍ. Kiḥ, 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 kiḥ. A ma tesrid a mmi xmi ɣa tegg grrr. Qrrr. Ɣrrr. Ma tin nɣen hna ḍeḥcent xafi. Nam deg ṣṣalun, nam teggeɣ daysent, ha. Xezzareɣ daysent. Araḥ-d a mmi, aqa-c tarra-as i wečma-c azeǧif tayduɛt. Wečma-c iggas iqzuz uzeǧif, dɣya a tt-nawi ɣar sbiṭar as ggen tisineft. Dɣya. Dɣya, iǧi-nu tehḍal, lla a iǧi, raja qa ad yas uma-m. Necc ṭṭfeɣ histirya, herceɣ, ca sɣuyyuɣ. Qqaɣ-as ka ffɣent xafi barra. Necc uzzreɣ xas, nettat teqqar-ayi lla, lla, mamec. Barra. A tawessart, ḍeḥcent xafi. Nam bdiɣ tekkseɣ-d acewwaf srusiɣ. Bdiɣ sɣuyyuɣ, nettat tenna-yi lla, taksi, lla a iǧi, taksi, ssufɣent, tenna-yi lla, lla. Ha-yi di lḥecma, Ṛebbi ɣa rracem. Aqqa-yi di lḥecma, Ṛebbi ɣa rracem, m ucuxaḍ. Ɣerr, ɣerr, ɣerr. Wi cem ɣa yawin? Aqa da i ɣa teqqimed. Tbedd lalla di barra, war tiḍef ɣar ami xas uzzreɣ, necc a tt-nɣeɣ, teqqaḥ ḥcen marra. Tegg-as i wenni tawi ɣar mmi, xmi ɣa tegg ɣerr, qerr. Ɣa juj a mmi, ɣa juj, ni ssnen d tahendect. Wi ya ḍiq, ac tsiṭaf? Sɣuyyeɣ xas, xas, barra! Bdiɣ tekkseɣ acewwaf, yemma temneɛ-ayi, tcedd-ayi zi iḍaḍan, wečma temneɛ acwal, xseɣ a tent-cceɣ. Uzzreɣ xas, nettat tbedd di barra. Raja a mmi-tsen di barra. Wa ya iggent ɛad wa zrint. Tebda lalla-nni tamedyazt, Allah yester, tesɣuyyu di barra. A m ucuxaḍ, tuzzer-d xaneɣ. Wah. Lḥemdulillah. Ha igga-d Ṛebbi ayenni wen nẓa d amimun d amesɛud. Ha tban-d xam lḥaqiqa-nnem. A wah, ha ljiran. Ha nusa-d a tt-nexḍeb zeɛma-nni, wiya nusa-d ad nexḍeb i wayyaw a ḥenna. Sidi Ṛebbi igga-d ayenni wen nẓa d amimun. Ha nessens ḥuma Sidi Ṛebbi ɣa issec lburhan. Ha mamec tegga ucuxaḍ d ajuj. Ha iǧi qa temmettat-as, tehrec, iǧi tawi ɣar sbiṭar. Ura min ɣa iggi uma-s-nni, ɣa s ucuxaḍ i zi tehrec wečma-c a weddi. Lḥemdulillah. Ha nessens da, ijjen ixs Sidi Ṛebbi nessens da a cem-nẓar. Lḥemdulillah, m ucuxaḍ. Nam tegg-ayi d wečma-s nettat ɣerr, qerr, ɣerr, ruḥ, ɣerr, qerr, ɣerr, qerr, ɣerr, qerr. Xenni xaneɣ tazzra, lmuhim tekkwar-ayi-d isem-inu ɛizzen, lmuhim ca n wawaren wa ǧi bduɣ dinni. Lmuhim tekkseɣ acewwaf di barra sɣuyyuɣ. Ljiran ffɣen-d marra, yusa-d ɣarsent netta. Iḥkit, ijarr-ayi, ibedd ɣar yemma-s, iḍra-d zi ṭṭumubil, yeksi yemma-s, igga-tt di ṭṭumubil. Nam tuɣa tsejjalent-ayi, ssekkent-as marra min nniɣ, marra min tuɣa tẓawareɣ. Nam ibedd, igga yemma-s di ṭṭumubil, ḥacakum, iɛemmar-d aqemmum s ikuffan, ḥacakum. Bum! Isusef-iten xafi, iruḥ ya fraḍ. Lḥemdulillah. D ddeɛwet n lwalidin i dayi, wa tezriɣ. Herceɣ, sexfeɣ, trata iyyam wa ssiwreɣ, xenni ma semmḥeɣ, ffɣeɣ marra. Bdiɣ tmettiɣ, ifassen wciɣ temsizeɛifen. Dewreɣ d tabuharict. Iwyen-ayi ɣar rfqi, ikkat xafi ɛawed manayenni. Kkiɣ ɛamayen ɛawed tanya herceɣ nican. Tegga bum di lɛaila. Ha min iweqɛen, ha min iweqɛen, ha min iweqɛen. Ana kent qqimeɣ 19. Ɛamayen, ɛamayen u neṣṣ, ɛawed tanya yused ɣari ijjen zi rbarrani, a yessma inu ɛizzen, ad ay-ixḍeb. Ixḍeb-ayi, igga-ayi zzujiya, igga-ayi kucci. Kkiɣ kis ɛam. Necc ɣari zzujiya, a yessma inu ɛizzen, tawi itiḥni ammu-nni walu danita. Nniɣ-as aqa tuɣa merceɣ, telqeɣ, mmi-s ɛenti. Wa s-nniɣ bu acuxar. Nniɣ-as ɛenti-nni tewɛar, ɛenti-nni tarzzu day tegg taxeddant, a day tejj da wa day tejji, wa ḥeqqa ad raḥeɣ diha i tegrec waɣaḍ. Nniɣ-as a ḥeqqa lla. Wa s-nniɣ bu qa yused ɣari wis tnayen ixeḍb-ayi, a min iweqɛen, a min iweqɛen, a min iweqɛen. Qa yekta wenẓaqen sint d aqezrin t acuxar. Ṣafi, a yessma inu ɛizzen, nnam. Ij n nhar, a yessma inu ɛizzen, ffɣeɣ akis. Ar ami kis ɣa ffɣeɣ, ikka xafi cway n yiḍes ammu di ṭṭumubil, ṭṭseɣ, bdiɣ ccuxruteɣ, a yessma. Igga-ayi vidyu, igga-ayi vidyu. Necca, neswa, yarkweḥ-ayi ɣar taddart. Necc arkwḥeɣ, netta isekk-ayi-d vidyu, igga-ayi-d udyu: Ssalam ɛlikum frana, min dam ɣa iniɣ, necc wa zemmaɣ kim kemmreɣ. Lḥamdu lillah, wečma itelq-as waryaz ɛla ḥsab acuxar, yemma temsefraq ak baba, imrec xas baba ɛla ḥsab acuxar. Necc wa zemmaɣ a cem-awiɣ, qa ma ssinen as ma ca tegget n mezzi. Ma ḥedd ɛani ɣir di snin. Acuxar-nni taḥit qwa ad iṭṭeṣ, ɣurrr, ṣafi ṭaḥ. Acuxar-nni wa yeḥri. Marra manaya, tuɣa ḍeḥḥceɣ x ḥenna, dayi ddeɛwa n ḥenna. Ar ami day d-isekk: Necc wa zemmaɣ a cem-awiɣ, u samḥ-ayi, xzar vidyu nnem, sekkeɣ-am-t-id. Arezmeɣ aqemmum ammu ggiɣ di ṭṭumubil, u ccuxruteɣ. Inna necc wa zemmaɣ, ma iwyeɣ tamɣart, ma iwyeɣ ttimsaḥ. A billah ya mara sriɣ i ca n icten teḍḥec, ḥa ma cciɣ kennint. Waxxa, waxxa qa tzuqzent-ayi di ṣṣeḥt inu. Tqessaɣ kikent a yessma tɛizzent, a yessma tɛizzent. Inna-ayi necc wa zemmaɣ ad awiɣ ttimsaḥ. Ma d ttimsaḥ, ma d ddinaṣur, ḥacakum, ma d aɣyur, ma... Aqemmum-a sennej tarezmet-t i waḍu, nneɣni da itcexxar. Necc wa zemmaɣ a cem-awiɣ. Allah iɛawnek, Allah iɛawnek, Allah iɛawnek. Trata n yaryazen, aqqa-yi da wa mriceɣ nhar-a. Lḥayat inu ddemmar b ssbab acuxar. Ɛarenti txan, a yessma, beɛɛdent i yewdan di yeǧa ucuxar, tḍeḥḥcent xasent. Tru di udyu, tenna kennint a yessma, beɛɛdent i yewdan, wenni ixsen icexxar, wenni ixsen iqqim, wa ḍeḥḥcent ca, wa ḍeḥḥcent ca. Namherca demmarn-ayi lḥayat inu, demmaɣ lḥayat inu s ufus inu. Lḥamdu lillah. Ammu day yura Sidi Arbi, u tmenniɣ ad tirint mliḥ. Lahla ixeṭṭikum, u ssalam ɛlikum.